وە خێرەتی داڵگ حسێن، ئی وەختە وە خێر. خێرە ناوچەو. ئەبوو ڤیان نیەسێ. زەڵگ دەمەلی نەچیە، ئەلعانە یێت. ئەمڕوو باسەوان وەعدە وەلمان ناگە. ئەمڕوو حەتمەن، وەرجەوە تەلەفۆنی کردم. ئەمڕوو باسەوان باس خانەقینە. و خانەقین وە بێ ئەبوو ڤیان باس نیەکریەدن. تەمام. ئەوە قاپیە کوتی، باوەڕ کە خوەی. بیلا بچیم دەران ڕێ واز بکەیمن. سلام علیکم. ئەحواڵت؟ چوینی؟ خاسیت؟ فرە فرە انتظارم کردین. خوش هاتت. خوش هاتت. خاسیت؟ خودا عافیەت بیا پد، ئمرت دریژی. وەتیم باسەگە باس خانەقینە، بێ وە خێراتی. خێرەن دار بی، سلامەت بی، خوش بی. وەتیم ناهەرزی ئەگەر ئەبوو ڤیان لێرە نیە. سلامەت بی. لازمە لە وەڵای وەش خۆ، الحمدلله، لە ناو نیمان و نەیمە باسەگەمان باس خانەقینە، ئەدامەی باسەگە دیریمن. خانەقین وە بێ جەنابەت باسی نەکریەدن. سلامەت بوویت، خوش بوویت. لە وەرجێ پرسیم لە داڵگ حسێن، وەتمە پێ، وەتم چیدە خانەقین یێ دەفە؟ چی خانەقین دید؟ دیمێ، وەتمە پد، هە باگەگێ و باگ گژەگژ ئەزیزیە، یە چشتیگە تەنیاسە. سان دیمەنی ئەبوو ڤیان هەر نەقڵە رەمەکا ئەوژید، زەوەگێ و باخێلەگێ و هنەگێ، ئەڵوەندەگێ و جسرە چوومە بانی رەین و زەوزەوات لە ناونی ئی ماڵێلە. بەڵێ. و هەن فەن زەوەگێ منبەسط نییە. چمان حرەکەت ئیمە شوێ تەپەسە، تەپە دێ. تەپەسە. تەپەس، تەپە لە جەوەڵ بیچکترە. جەوەڵ بیچکترە. و معلمات، معلمی اختلاف هاتی. لە ئەچد ئەوند مەتحەف هاتی، مەکتەبە هاتی، مەسائل تەرفیه هاتی، ماڵێل هاتی، چمانی ماڵگ نییە، چمانی قەسرێلیگە، یعنی قەسریگە تەماشای گەی، تحفێگ تەماشای کەی. دەمت خوش بوو داڵگ حسێن، ئیسە تیم باس یانە گشتی وە تەفسیل کەیمن. وەرجەوە تواسم، بوەخش، تواسم پرسیاری بکەم، یا باسەگەمان ئەڵچپنی وەک ئەبوو ڤیانی شیدن. چ چشتەیلی هیلیدن خانەقین؟ ئیمە باوەڕ کە مبالغە نیەکەیمن ئەگە وەی جۆر ناوی بوویمن. بەعزە کەسیش ئویشیدن یە وەسف ئی شارە بکەن، ئی چشتەیلە وە پێو نییە. وەلی ئیمە ئەگەر بایمن تەماشا بکەیم وە تەجەڕدێک یاگەر وە ئینسانێک منصف، هەرچی ئویشیمن، باوەڕ بکە ها ئەی شارەو. تەمام. ئەگەر ئیمە خەڵکی بیمن و ئەگەر خەڵکی نەویمن. چونکە تیەنن باس وڵاتەیل ترە کەیدن، یەک وە ئنبهارێ و ئەعجابێک، کەس نیوشی ئەڕا. بەس وەختی تیەیدە باسێ لە شارەگان خۆمان کەیمن، یەکی لە شارە بچکەگان خۆمان کەیمن، وە دووسەو نەقڵی کەیمن. دوینی بەعزی خەڵکی ئشکال لە بان بەین، ئوشیدن یە مبالغەیەک هاتێ. مە توام لێرە لە ئەبوو ڤیان بپرسم، بیشم کاکە، تەبیعەت خانەقین، تەبیعەت زەوی، شوونە جوغرافی، ئەی هەمگە مەذهب و مەذاهب و دیاناتە هالەتی. مەردمەگەی ئختلاف. مەردمەگەی، خەڵکی، هاوڵاتی، یانە گشتی وە یەکەو خانەقین ئەڕامان دەر کرد. تو چی دونی لێ خوەی؟ هەیەسە، مەسەلەن، شارێلێگ هەسە نمونەن. بەڵێ. چوو بووە نمونە، یعنی چشتی وە عەرەبیش نموذج، وە بەڵێ. خۆمانیش بی نمونە. نمونە. چوو بووە نمونە، مەسەلەن، شارێل، فرە شار هەسە، لە عالم هەزاران مەلاین شار هەسە. حەتا لە خۆمان لە کوردستان هەسە، لە عێراق، لە جنوب، لە شمال، لە گشت شوونێ شارێل هەسە دیریمن. بەس، یعنی گشت سفاتێک لە ناو یەک شار نیدەو. ڕاست. سفێ لە خانەقین دیدەوە. یعنی ئێستا مەسەلەن بچی بەڕا عمارە، عمارە هەم جوانە. جوانە. ئەهوار ها تێ، هۆن ها تێ، بە چشتێ تر هەسە لەتی، مەسەلەن ئەو علاقاتە و ئەو هەنە لەتی نییە. ئەو ئەدیان و ئەو چشتە لەتی نییە. یاگەر ئەو تاریخە نێرێ. ئەو تەکاملە نییە کە ئیمە توایم. ئەو تەکاملە نێرێ. ئەو تەمیزە، ئەو تەمیزە. بەس من ئیسە خانەقین، بایمە بان خانەقین. تماشام لە ڕووی جغرافیەو یەکەم چشت حدودە. شارەیل حدود لە عالم گشتێ متطورن، یعنی مردم تێن و چن و هامشوو کەن و ئەجانب تێن و ئەجانب چن، یعنی شارەگە زیاتر استفادە کەن مردم وەختی بان و بچن. حتما. لە ناحیە یەکێ حدودە. حدودت ها وەل ئێران، گشتی هەر لە شمال خانەقین، بان خانەقین و بگرێت تا خوارێ، گشتێ لە ژێرەو تا خوار و گشتێ ها، ئەوە هەنە، ها حدودە وەل ئێرانە. هەم مەردم تێن و چن و ئەوسا هاتنە و چگنە و ئیسەش دی ڕەسمیە، ئەوسا ڕا خوان، هەر کە ڕا خۆی تواس عەبر کرد چێ ڕا ئەودی. لەیلا تەماشا کەیم نزیکە لە کوردستانیشەو، وەلە خۆی خانەقینیش کوردستانیە. بەڵێ. ئیمە خۆ یەکم خانەقین کوردستانی نییە. خانەقینیش کوردستانیە، بەس تەماشا کەی لە مەسەلەن سلێمانیەو نزیکە. یعنی وەسڵە. بەڵێ. بێن سلێمانیە و بێن مثلا منەلی. منەلی ها خوار خانەقینەو. منەلیە، ئیجار زرباطیەسە، ئیجار بەدرەسە، یعنی شارەیل کوردن. یعنی گشتی یە کەفتەسە ناوڕاسیان. یە یەکێ لە ناحیە جغرافیەو تماشاکە ئێ نەلێ. ئیلای تماشای لەیلا و داس، تەک داسەو عەرەبەیل. مەسەلەن لە شارەبانەو دەرچید، تێد کەفیدە بەعقوبە. 70 کیلومتر. بەعقوبە عەرەبە. دی، یعنی دی شار عەرەب و عەرەب، بیم عەرەبستان، یعنی. تمام. فەیە لێواسە، یعنی مەوقعەگە فرە مەوقع جوانێگە. و ئەگەر، یعنی، چو وڵاتەیل تر بیاتە، یمکن خانەقین بیا شارێگ، یعنی، چو قەنات سوێس. یا ئەگەر چو مەدینە ئیسماعیلیە شنە پێ لەورێ لە مەوقع ستراتیژی. مەوقعەگە فرە مەوقع خاسێە. بەس ئیمە ظروفەیل سیاسی هاتە مل خانەقین، هەر لەوا هیشتێ هەن بوو، یعنی وەلەو دویان نەکەفتێ، ماشاءالله، یعنی خانەقین سەر تعمیر شتێ لە حالەتێ کاکە جوان. دویان نەکەفتێ و بەس وەو شکلیشە نییە. وەو شکڵە نییە ئیمە توایمێ. دویان نەکەفتێ، باوەڕ بکە، وە یارمەتی هاوڵاتی خانەقین خۆیان. خۆیان ملەتێگن قابلن ئەڕای ئەی چشتە، یعنی ئەڕای تەتەورێک، ئەڕای شارەگەیان دایمەن وە ئەوەر بوودن، لە چشتەیل ثقافی بوشیمن، لە چشتەیل هونەری بوشیمن، خۆیان هاوڵاتی خانەقین دایمەن اهتمام دەنە ئی کاروبارە. وەنە ئەگەر بایدن، چ لە حکومەت ئەوسا بوشیمە ڕژیم بەعس بوشیم و هەنەیل، هە دایمەن خانەقین، باوەڕ بکە اهتمام نیانە پێ. نیانە پێ، نه. دایمەن کەفتە ژیر دەس، هەر بگیری جەنگ بی، هەر چی جەنگ بی، جەنگ بی و هەر چی مەشاکل جەنگ بی، گشتە بان خانەقین. خانەقینیش خۆ هە وەخت حەربە ئێران 8 ساڵ ئیمە خانەقین قومبەڵە خوارد. یعنی ت بڕ، یعنی لە حیات دنیا ئیجور کاری نەکریایە کە ت ئەگەر کوڕی بیاشی لە خارج، بایدن ماڵ باوگی لێرە دەربکی لە خانەقین نەیلیدا. لە کام وڵات لەوا ئیجور کاری پی کرد؟ نییە. خانەقین ئیجور کاری پی کریا. ئیمە خۆمان یەکی لەوانەی بیم کە دەرمان کردن لە خانەقین لە ساڵ 75، وتن لێرە نیەمینین. خاست لە کام وڵات ئێ تەرحیل و چشتە هاتە کە وە زۆر، کە وە زۆر ناو زەوی و ماڵ و شوون خوەت دەرت بکەن، وە زۆر هیچ دەنبی نێری، هیچ خەتای نەکردیدە، وە دەست پەتی. ئمجا بەو جارێ تر ئەوانەک نانە شوونتە، ئەوانەک نانە شوون خود دڵسوز خانەقی نیەن. ئەوەک نریا شوونە دڵسوز نییە. تەمایان بی، تەمایان وە خاڵ زەوەگەی بی، وە ماڵەیلەگەی بی. وە خێرات ئەو زەوێ بی بخۆنێ و دەست نان بان ماڵەگان بردنێ و گشت عەنجەهیەگە و گشت ظلمێگە و ظلم لەو شارە کریا. لە شوون ئەوە وەختی ڕژیم کەفت، خانەقین ئەسڵ وەلەو گشتی فرەیان نەچیەو، یعنی یەکیم 100% کە هاتن، 100% چیەو. نە، کەمە لیان چیەو، باوەڕ بکە، 30 تا 40% چیەو ئەڕای خانەقین. دوی یە دەفەێ تر هەم کوچک نانە بان کوچک، جارێ تر تعمیر ئی شوونە کردن و ئاوەدانی کردن و ئەڕای نیشتن، دوینی جارێ تر هەم بەرزەو کردن. ئەی یەک عشقێگە، یەک دووسێگە ئەڕای ئی شارە. باوەڕ بکە، ئی چشتە من لە کەم خەڵکی دوینمێ دووس شارەگەی وەی جوور بیاشتودن. حنیەتە. دویمانیش ئیمە وتی من حدودە، یا تەماشاکە سکەی قەتار ها لەتی. ئێستا ئەگەر بایمن تاریخ عێراق تەماشا بکەیمن، یعنی، فرە لە شارەگان عێراق سکە دەتی نەوێ. نهائیەن سکە قەتارە تی نەوێ. ئیمە لە خانەقین سکەی قەتار بی. کاک فرەیدون. مەحەتەی قەتار بی. کاک فرەیدون، چۆ قسە وە شەکەر بڕم، ئەگەر بتوان خانەقین ئیجور کاری وەپی بکەن، یعنی، تەتەوری لە تی بکریەدن، هاوڵاتی ئستەفادە بکە. ئیسە ئیمە دیریمن حدود ئیران بیشیم وەل عراقە، نزیکتر شوون خانەقینە. خاس، ت ئەگەر بایدن سکەی قەتار بکەیدن، ئەگەر بایدن گمرک بخەیدە تێ، ئەگەر بای بکەیدە مەنفەد، خوەی مەنفەدێگە بەس وە کار نیەتێ، ناوردەسێ کار. ئە نیەتێنە کار کی خەسار کە؟ هاوڵاتی ئی شارە خلاصە خەسار کە. یعنی ئەگەر ئەو مەنفەد مندریە بارنەو کار و کار بکە، کار بکەیدن، باوەڕ بکە لە خانەقین ئایەم بێکار نیە. بێکاری نیە. تمام. ئەی چشتێگە گشتمان زانیمە، وەلی نیەت، وەل کیا بی، کی ئەڕاد بکەیدە. المهم ئیمە بایمەوە ڕای باس ئەسڵیە خومان، باس خانەقین بکەیمن، باس ئەو شوونەیلە بکەیمن کە خانەقین لە تی لە بدایەوە درست کریا. یە لەو شوون جغرافی، یعنی شوون جغرافی. شوونەگە، ئەیە. شوونە، شوونە جغرافی، موقعی فرە موقع خاسیگە. ڕاست. یعنی تو بزان، خوەی مخطط ایش هەسە، بەس تەنفیذی نەکردنە. من یە 30 40 ساڵەیش دەفتمە، مەسەلەن مخططە 30 ساڵە، وتن على اساس حتی مەتار بکریە لە خانەقین. جاران مەتار دی، جاران ما تەیارەخانە تەیارەخانە بی، یعنی لە ئەرکەوازی تەیارەخانە بی. تەیارەخانە بەس را شرکت نەفت بی، یعنی مەسەلەن خەت، یعنی خەت العالم بان و بچن و لەوا. سفریات. بەس على اساس وتم موقعی هاکو، کور برادری جران باز کرد. وت فرە چیشتە سەرا خانەقین تەخطیط خاسی کریا، بەس فایدە چەسە تەخطیط لەبان قاقەز کریا. ئەتخدا کاک فرەدون، تو پرسیار بکە، ت دایمەن ناوێ بین و ئیشی مەسفا و ئیشی خانەقین و مەسفا لە تی کریا و یەکمین مەسفا لە عراق لە خانەقین کریا. تو خدا یەک کفر نییە؟ وەختی شوونیگ وەک ئێ مەسفا، یەکمین مەسفا لە تی بوو، عاڵەم حەقە وەرەو نوا بوێدێ. ئا. زیایێ بکێ، خاسترەو بکێ، ئیمە کەمە کەمە ئەوە نەمەن. نەمەن. خو هەر نەفس خاکەگەش نەفس شوونەگەسە. یە چیشتی، دڵسوز خانەقین، یعنی لە ناو حکوومەتە دڵسوز خانەقین نییە. من یەک جار وەل وەزیرێگا هەن کردم، بێ بە مناقەشەمان، وەزیر نەفت بی. وتمە بێتم ئەڕا تەژێنیش کریا، نەشر کریایە قسەمەنیەکەم هە ناو مجەلەی ئارا، هەر کە بتوای فێری بکەی ون بکەی، ئەدە برادەرمان لە خانەقین، ئبراهیم باجلان، هەتا وەخت خوەی تەعلیق لەبانێ لە جەریدە ئتحاد نووسا. لەبان قسەگان من. مناقەشە وەلی کردم، وتم ئەڕا مەسفای خانەقین یارینەو؟ ئەڕا یارینەوەی مەسفای خانەقین، ئەمار لەوەی خێرێگە لە خودا. ئەخوەی قەدیم بیە، کوانە بی، هەرچی بی، ڕمانینێ، هەن بی، فروشتنێ، گشتی هاتن لە بابشێخ هەن سەنێ، مەردمە وە سکراب سەنێ، خلاص. زانم. فا چە وتە پیم، وت یا حەنان نەفتخانە نیە، بیرەگان نەفتخانە دی وشک بینە. وشک بینە، یعنی نیە، نەفتەتی نیە تا بای مەسفەی بکەیم و مەسفەی بین. خو ئەو کابرا وت. فە لەبوو دیای من یەتوێ من مەسفەی تازێ بکەیمن لە خانەقین. دویای مدەێگ، نوری مالکی رئیس وزرا بی، قسە کرد، وت نەفت خانەقین زیەک چوە را هەن، چوە را ئەفغانستان رەسیە. روژی 100,000 بەرمیل دزیەک را ئەفغانستان چوو. خوەر پیاگە بەڵێ. قسە بی. ئەوەدەم خۆی وەسوولی. وەدیان. یەک جاریش وتن، وتن ماڵ لەبان هەن بنایە کریا، خەتێگە لە نەفتخانەوە تیە تا بەغدا. نەفت را مەسفە دۆرە تێرنێ. فە ماڵێ لەبانێ بنایە کریا، وتنە پێیان بار بکەن، نەوەید روژێگ گەر حەریقی بوو، چی چی گشتان ئاگر دێ. من ئێان کرد، وتن بارێ بار نەکەین، وە زور باردان کەیمن. خاسە نەفتەتی نیە، ڕا چە باریان کرد، ڕا خۆ ماڵێ نەو ئەرێ ئەفغانستان ئەرە کلیە کەن، بەرای تەهریب. باوگمانن، خو بەرای باوگمان نین. مەقصدی تەهریبە. تەهریبە، هەم ئستفادە، بزان کی ئستفادە لیەکا. ئیسە بای وە کی باوەڕ بکەی؟ وەزیرە ویشی وش کردگە. یە ویشی روژی لەوا قرە دزیەک. نە بابا، یە ویشی مەسفای باوەڕ بکە، خانەقین باوەڕ، ئەوژی لە پێ کەرکووکە، باوەڕ، وە ئینتاج نەفتی. باوەڕ بکە، وەزیرە معلومات نێریدن. ئەڕێ وە نەتوێنستە جوابت بێدە و ئەوەیە بڕیوە وەک وشک بویە، نەفتی وشک بویە، وە جواب نێریدن. فە بەڵێ. ئیسە لە مخەتەت تازەگە، یە ویشم وەرژە 20 30 ساڵ، 20 ساڵ یمکن کەمتریش وەڵا. نە وەڵا دویا سقوط. ئەوە تیما هەن کردیم، نیشتیما هەن کردیم، مەسفەگە بکریە، خەت حەولی بکریە دۆر هەن خانەقین، مەتار بکریە بێن جەلەولا و بێن خانەقین. لە منطقە نیە، بەڵێ، نزیک جەلەولا چوڵایی هەسە. چوڵاییە بکەنێ مەتار. و فرە چیشتە سەر خانەقین، بەس فایدە چەسە؟ تە خەتە لەبان قبرە قاقەز نووسە، لەوان قاقەز نووسە، تەنفیذیەکەی فایدە چەسە؟ یان تە تەسەور بکە مەتار بوو، مەردم چنە را خانەقین، لەور چنە را ئیران. یا مەسەلەن لە خارجەو تیە، لە یەک باگە بەغدا یا بچوە موسڵ یا بچوە هەن، تیە ناو خانەقین، لە خانەقینەوە ئەڕا خوەوە وە سیارە چوە را، باوەڕ بکە 180 کیلومتر لە بەغداوە دوورە، بوودە مەتار استراتیژی. بووگە ئەڕا ئیرانیش نزیکە. یان ئەڕا کول مەسەلەن شوونی. تو را قەسر بچوو، تو مەسەلەن، یان مێسە تەسەور کەیمن بەس تەیاران را بەشەرە. نەسە ئەوسە، ئیسە لە خارج فرە بۆ تەیارە، هەن، کەلوپەل و چشت و هەن، وە تەیارە بەن و تێرن. ئەمجا مامۆستا، فەقەت ئیمە واستەی نەقلەگە مەقسەدمان نییە. ئیشیمن ئەگە ئێ جور کارێ بکەفدە ناوێ، ئاوەدان بوو، غێر چشتر ئەدێ لە ئاوەدان. مەرکەز تجاری. مەرکەز تجاری. خەڵکی ئستفادە کەێ. منیش هاتی، یعنی مەجال ها لە تی ئی چشتە لە تی بکریێ. ئاسان وەڵا، یعنی مەجال هاتی، یعنی کول عاڵەمە تماشای لە هیچ چشتی کەن. مەحروم نییە لە هیچ. ئەسا لبنان، بەیروت، مەتارێ دەنێن، ها ئەوەل ئاوەگەیە. یعنی جی نییە، ها لە بان نەکردنەسێ. بان ئاوەگە. وەڵا وەختێ هەم داوەزی چما هەن دە ناو ئاوەگە. ڕاست. ئەوە ناو ئاوەگە داوەزی، ڕاست. یعنی مەجال نێرن، خۆ لبنان چەن ئەقرەسە. خۆ هیچ کە هیر ناخا لە مناطق، مامۆستا، کوردێلمان. دڵسوز نێریم. مامۆستا، باوەڕ بکە حتی لە مەجال زراعەتی بچین یا کشاوەرزی، هەم ئستفادە لە خانەقین نەکردنە وەو شێوە کە دڵ ئیمە بگرێدن. بیشیمن بوودە یەک مەرکەزێک هەن میوەجات و هەن ئەی خضرواتە کە تێدە ناو بازار. یانی چونکە وەتی جەناب لەو ڕوژە باس کردیم، وەتی زەوێگێ نەختینە، زەوێگێ تا بتوایدن هەن پرپیتە. پرپیتە، بەڵ، بەڵ. یە ئستفادە هەم لەلی نەکردنە. یانی ئەگەر بایدەڕە، چونکە حتا ئیسە بابیلا جار تەجیلی بکەین قسە ڕای کەمێ تر، بلا چایەگەمان بخۆیم، تر لە شەکەتی کەمێ دێر هاتی دەبڕۆ. باسەگە دریژە. باسەگە دریژە و انشاءالله دەوڵەمەنی لێ باسیش کەیمن. تێیمەو ئەڕای عەین باسەگە. تاگەر ئستفادە لە وەختەگەیش بکەیمن، ئوشم کاک فرێدون، خانەقین زەوی نەختینەسە. خانەقین ئستفادە لە زراعەت نەکرد وەو شکڵە کە توایمنێ. ئەڕا لە تی گەنم کریا، جویا، بوسان داشت، باخەیل فرە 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 داشت. دونیدن، باوەڕ بکە کە چ لە بەغدا بیمن، چە ئەڕای وەرەو خوار بیشیمن، هیچ محاسیلیگ کە لە خانەقینەو نەدرات بایدە ڕێ ئێ شارەیلە. ئێ سەبەب گەورای دریک. بەڵێ. یە وەخت خوێ لە 74 وەختی تەرحیل کریا مەردم منطقەی خانەقین، تعریب و تەرحیل. یان هەم کردنە عەرەب. ئاوایەگان ونان، خوێ کی فەلاحی کێ؟ ئاوایە. خو ئاوڵ شار نیەتیە فەلاحی بکێ. ئاوایەگەسە. خوان باوگ و باپیریان گشت زراعە بین و خوان خەبیرن یعنی لە زراعە. فە یە دەریان کردن، هاتنە ڕا کو؟ ڕا پای پەر شارێل. مثلا قسم زیاتر هاتنە ڕا بەغدا. قسم بردن ڕا ناسریە، قسم بردن ڕا ڕۆمادی، قسم بردن ڕا ملە سامەڕە دیم کورد. بەڵێ، خۆمان. بەڵێ، نەفرەیان چە زەڵا. هەنیان کردن، پەخش پڵاویان کردنە شارێلە. ڕاست. خاص. دویاخر کی هاوردن؟ عەرەبان هاوردن نانە شوونیان لەورە. عەرەبان ڕا خوان زراعە، خوان هە فەلاح بوین، هاتن هەم فەلاحی کردن. گشت زراعە کردن. یعنی حتی فستق عبیدەیە نییە، ڕاست. وە گونیە و لە خانەقینە لێ دەرکردن. خانەقین، یعنی، زراعەی دریک، یعنی سەوزی و تەماتە و خیار و حتی باخێ، حتی، یعنی، حتی هەندێک میوەگەی تامێ هێنا، یعنی عجیبە میوە خانەقینە. فە یانە وەختی هاوردنێ ڕا ئێرە، لە هاتە سەر ڕۆمادی، چە بکە؟ فەلاحی بکە، لەوەرە خۆ نییە. مەجبور بی چە بی؟ ئەگەر خۆی مەسەلەن چ کاری کرد، کوڕێ نا مەدرەسە، وەختەیش فرە کیشا، 30 ساڵ کیشا. ڕاست. لە 80 30 ساڵ عەمرێگە. 30 ساڵ عەمرێگە، مەسەلەن، مدەتێگە. یە خۆی پیاگە گەر هەنە گەوراگان دی پیر بوین، لیان ئەمر خودا کردن، مردن، یعنی دی ئنسان چەنێ. کاک فرەد، تاکید لە بان قسەی جەنابت ئویشم. جاران من مناڵ بیم وەخت لە خانەقین بیمن. وەخت تەماتە کاڵیم، وەخت مەوسم تەماتە بی، هاوردنە ڕێ بەغداد. ئەڕا بەغدا هاوردنێ؟ هاوردنە ڕێ بەغداد. عەلوەگە هاوردنێ، ها؟ هاوردنە، جاران باوەڕ کە عەلوەگە لە نەهضە بی. یەک دەفە باس کردی وە جەنابت. قەدیمەگە لە نەهضە بی، بە دویا هاوردنە جەمیلە. وەرجە جەمیلە. نە، هەن بی، لای شۆرجە بی. لە شۆر هاوردنە ڕێ ئەوە. نە، یەکی لە لای هەن بی، شێخ عەمەر بی. تەماتەی خانەقین وەخت خوێ مەعروفی هاوردنە، مەشهور. هاوردنە ڕێ ئێ شوونەیلە. کە یان ئیسە بڕیان وە تەریقە و تەهجیران کریا لە شون خویان نەمەنن، ئێ زراعە کەم و نەمەندی. چونکە ئەوەک هاتە شون، ئەو ئەهتمام من نیە پێ کە نێ، نیەفام، نیەزانێ. نەزانست. خوشمە بی گەوراگان، ئەوە گەوراسە، پیرە، 70 80 ساڵ عەمرێ وە نیەتوێنێ زراعە بکێ. و کوڕەگەیشی ئەوسە، مەسەلەن، سە باوگی دی فەلاح و باپیری دی فەلاحی زانست، کوڕەیشێ مەدرەسە خوەنیە و خوەنیە وەشی زانست. لە شون خورما، ما خورما هەمەتی بی فریا خانەقی خورما دی عجیبە. عجیبە. چیزی دی. لە ئەنواع شون و ئەیە ئەصناف. کاک فرەدون بخە هیرم تاگی بایمۆ یەک دەفێ تر ئەڕێ ئەوە بویشیمن لە شون ڕۆخانن ڕێژیم بەعس ئەڕێ چ ئەو کار و ساتە ناتە، ئەوە دویاخر باسی کەیمن. ئیسە توام باس هە بینمان لە بان باس زراعەت و بوسان خانەقین فرە بی. باوەڕ بکە ئیمە داشتیمن لیمو شرینەگە فرە فرە لە خانەقین لیمو شرین بی. خانەقین مەشهور. مەشهور بی، فرە فرە بی. زەردەلیاگە، زەردەلی، شەفتالیاگە. یانە گشتی مەعروفی جاران. باوەڕ بکە ما فکرم ئەو لیمو شرینە ڕێ ئێران بردنێ وەخت خوێ. لۆریات چی ئەلێ لیمو شرینە برد وەرەو ئێران، خورما بردنە ڕێ ئێران، خورما. چای بردنە ڕێ ئێران، یەک نوعی لە تجارت. تجارت بی، کەوەتی چی من گەورە هاوردن. کەوەتی حتماً، کەوەتی شونەگەی نزیکە لە حدودە و ئێ کار و سادیشە لە تی بی ئێ کار و بارە، عالم استفادە لێ کرد. تجارت بی. وەک تجارێک بی. کاک فرێدون، کام لەو شونەیلە لە خانەقین فرەتر شونترین معروفی وە؟ یعنی چەنی بیشم ئاوایگان گشتی. وەڵا ئاوایگان گشتی برا. چەنی بیشم ئاوایگان گشتی. ئاوایگان گشتی زراعی بین ون بین. خاص. ئەو نقطە وەتیم هەم تێمۆڕێ، لە شوون ڕوخانن ڕژیم ئەوە تێمۆڕێ، وەلی توام چشتر جارە وە قەدیم بینمە باس خانەقین. خانەقین معبد یەهودی لە تی بی. بەڵێ. کەنیسەی مەسیحی لە تی بی، معبد کاکەی لە تی بی، حوسەینیە شیعە لە تی بی، جامع سنی لە تی بی. ئەیانە گشتی وەل یەکا، باوەڕ بکە فەرق و سەنەت لەبێن هیچ کامنان نەوی. هەر کامنان بگردایدێ خەڵک خانەقین و یەکم جار وەت من خانەقینیەم. قسە وەلداکرد گشتان یەک کەنەما یەک، گشتیان کوردی قسە کردن. گشتان کوردی قسە کردن. ئەچوینە کارێک دایەمەن ئشارەیگە یاگەر دەلالەتیگە ئەڕای تەتەور ئێ ملەتە یاگەر پێشکەوتن ئێ ملەتە. چوی دونیدە ئێ کاربار؟ تو خود جەنابت حەتمەن دیدە ئەو مۆقع یەهودیان لە خانەقین بوین، مەسیحی لە خانەقین دیدان خوەد. وە خوەشخوڵکی، وە خوەشخوڵکی نیشتونەتی. خوەی ئاخر زای خوەی ئەهل خانەقین هنن، یعنی متسامحن، معشر دیرن، متعایشن، معشر دیرن، یعنی دوس غریب دیرن. حتی یوشن خانەقینی غریب پرسە. یعنی مضیافن. مضیاف، غریب پرس، یعنی وەختێ کە غریبی چیە لایان، هەنی نەکردن بژی، پاپای نەوەن. بەس چە کردن؟ مدارێ کردن، هاوردنێ ماڵ، ژنی کردن. دیل وابی شعور نەکردن ئەنۆ خوەی غریبە کابرا لەورەیلە. ئیمە دیمن مەسیحی فرە لە خانەقین بی. یعنی حتی مذاهب مەسیحیشەتی، مثلا ئەرمەنی. نیشان باوک هاریتیان، خدا ڕەحمەتی بکە، ئەوە ئەرمەنی بی. ئەوەکان مەسیحی کاتۆلیک بین و هند بین، ئەشکال ئەلوان. پرۆتستان، کاتۆلیک. و سوبیەگانیشم بی. سوبیان لە خانەقین بین، لە مەسفە بین، یعنی بین. یا خانەقین تەجەمع، یعنی جیگ بی، ڕەچەشم، یعنی نموذجیە، یعنی چشتی نمونەسە، لە ئەچ، ئەنە گشتی حالەتی. یعنی تێدە بان زراعە، زراعە گشت لەتی بی. یە سەوزی بتوای، دار خورما بتوای، میوەجات گشت، نوع میوەجات گشت لە خانەقین. بەس باوەڕ بکە، یمکن گردەکان و فستقی شتێ لێ نیە. نیاشتین. ئەی چشتێل ترە گشتی لە تێ بوی. ئەبوو ڤیان، ژنەفتم وەتن ماڵەیل یەهودیە لەورە، یعنی چمان گەپون، ماڵەگە لە بدایەت ئەچوودە ناو ند غرفێلەگەیان، یعنی غرفێل نۆمەگەیان. متوەقێلەگەیان، گاپ و ئەساسێلەگەیان، هن، ئۆستە فریە رەیونی. و ئەوژی دیمەجار ئەچید ئەناو بستانەگێ. ئەوژی هالی هالی هەسە هن یەهودیەل هانە ئورە، بەس حراسات، مەردم نانەسە تی حراسات. یعنی تا داری بستانەگە بکەن و هویریانە زەرعێلەگێ لێفەنە. مە ئەی چشتە من نیەزانم، یعنی نەژنەفتمە. بەس یەی چشت، ئەنە یەهودیەگان ئەڕا چە ماڵەیلیان گەورا بین بی؟ دەوڵەمەن، یعنی ئیمە تجارت. ئەمە گشتی گەورا بی ماڵەیان تقریباً. ئیمە فەلاح فەقیر بی، ئەوسا ئەقتاع بی. بەس هەم ماڵەیان گەپی. نە، نە، بنسبە ڕا ئیمە، یعنی ئەڕا کوردێلەگە، ئەڕا خەڵک خانەقین بیشیمن، خەڵک ئاوایێلەگە، گشتی فەلاح بین، فەلاح فەقیر بی. یعنی خوەی چە بی؟ زراعەگە بی، لازمە کویخاگە بەشە لێ داشت، خاون زەوەگە بەشە لێ داشت. یە شەحنەسە بەشە لێ دێرێ، وە یە زامکیە بەشە، یعنی بەش بەشە بوی، وە بەشی کەفێ پێ. یعنی فەقیر بین. یعنی هەر کەو مڵک خوەی نیاشتەتی؟ نا، مڵک چە؟ یعنی کوردێلەگە، ئەرێ، کوردێلەگە. نا، لە ساڵ 58 وەرەو ئیلا کەفتە دیار أرض من يزرع بها، ئیسلاح زراعی. وەرجەوە وەختی ئیسلاح زراعی لەلیان سەننەوە. بەس هەڵ، وەرجەوە هەڵ عراق گشتی. گشتی، ئەقتاع کی سەیطەرە ملی؟ ئاغەوات کوردی؟ ئاغەوات. یعنی ئەرەوین لۆ، چ ملەتی کورد بین. ها، هەم کوردین؟ کوردین؟ ئا. ئا. چە شخصیاتێک بین لە خانەقین ئەوسا معروف بیان، ئەخوان خاوەن زەوێلە هەیانە بین، یعنی. وەتە لەناو ملەت داڵگ حسێن، ئەو وەختەیشە وەخت ئقتاع گردە ئێ کاروبارە، چونکە هاوڵاتی یا مزارع هەن نیاشت، ئیمکانیە نیاشت. نە ئیمکانیە داشت بذور بارێ، نە ئیمکانیە سەماد بار، نە ئیمکانیە هەن. هیچ کیمیاوی بار، ئیمکانی یانە نیاشت. تەکنەلۆژیای ئی قەرەی هیچ نەتوێنست، هیچ تەکنەلۆژیا هەر نێ، ئەسڵەن. هەر نێ. فە دەسڵات ئەیانە نیاشت، ئیمکانیە نیاشت، فە خوێ چێڕێ لە جهودی ذاتی. خوێ چێڕێ لە ئاغەوە، یانە ئەڕا تەوفیر بکە، یانە بەپیم، زراعەت و شەکەتیە لە بانمە. دویاخر بزان حسەی بچی چمانێ ئەخوارد وە کرد خۆی و ئێڵەتەگەی و. خودی وەی جور کەم دەسڵات و کەم قەنوعی دی. حاڵە. ئا. ئاخر زانی چ، یعنی نیمە زگی ورسی بی. مثلا یەهودیەگە نە، یەهودیە تاجر بی. تیرین. طبعا ماڵەگە ماڵ درێگ، دیواخان درێگ، هەن درێگ، غرفە ئەسباب ناوماڵە درێ، گ چشتی درێ. بەس ئێ فەقیرە، فەلاح فەقیرە چێ دری؟ وەڕێ دری لە ماڵێ خسێسە و کوانێ کردگە و قەزان و چیلک ژنەی تێرێگ و بەدبەختی ئەو ئەمجا مە عەجبمە یە، خانەقین خوێ مەوتن هن کوردیەلە. چون مڵک فریە مڵکەتی نیاشتن، یەهودیەلەگە یەعنی مڵکەتی داشتن و کوردیەلەگە مڵکەتی. ئەوانیش هەم هاوڵاتی خانەقین، خانەقینی بین، خوەیان خانەقینی بین. ئەوان یەهودیش خەڵک خانەقین بین. یەعنی وەتن یەعنی خوێ پێدا بوون هە لە خانەقین. باوگ و باپیریان لەورە بویە. طبعا فقط دیانەت اختلاف دێرێ. دیانەگەیان اختلاف دەبی. ئەوش خەڵک خانەقین و حەق دری لە زەوی مثل ما ئیمە حەق دریمن. تمام. گشت ئەو حەقە داشتن. ئەڕێ وە وەتیمن فەرقونە لە بێنان نیە. دین فەرق نەکرد لە بێنان. هەر کەس، کل ئنسانی وە دین خوێ و زەوی و هەن خوێیان داشتن، وانش هاوڵاتی بین، خەڵک ئەی شارە بین. حەق خوێیان بویە. وەتد مەلک فێسەل هەوش لەورە و کی دی شەخسیات کی هەم هەوش لەورە داشت؟ مەلک فێسەل لەورە ماڵ داشت. دویاخر شەخسیاتەیل تریش بوین چین لەورە مان کردن، باخ سەنن، سەنن. مەثلا یەکێ عزالدین نەقیب، عزالدین ئاغا ویشنە پی، مەلا خانە خوێ مەنەلیە، یەعنی خەڵک مەنەلیە. تمام. طبعا عزالدین ئاغا دوێت والی خوازیە. دوێت غلام رضا خان خوازیە. فە یەعنی شخصیە گەورایگ بی لە ئەو منطقە گشت. هەم کوردیگ بی؟ ئا، ئا. نایب منطقە دیالە بی، یەعنی خانەقین و مەنەلی و یانە. باخە داشت، باخەگەی بالضبط ئیسە گەراجەگەسە. گەراجێ بەغداسە. وەراوەر کرندی. ها لە وەراوەر کرندیە. ئەو گەراجە ئەوسا باخ عزالدین ئاغا بی. مە محەمەد داڕە ڕام وت، وت مخوەم وەل هن بیمە، یان وەل عزالدین ئاغا وت مخوەم لە باخەیە بیمە، ئەو باخەن ئەو بیە. یەعنی مردم چوین لە خوەن یەکی تر بی هن وتنە پێ، عەبدجەبار وتنە پێ. یا یمکن رئیس دیوان مەلەکی بی وەخت خوێ. رئیس دیوان مەلەکی بی لە زەمان مەلک. هەم باخی داشت لە خانەقین، هە لە ئەرکەوازی بی. ئەبوو ڤیان چەوە خۆت جەنابت خاستر زانیدن ئەی شوونەیلە کە هەوای خوەشە، ئاو لە تی بی، سەوزەڵانیە، حەتمەن هەر کەس ئمکانیەت داشت. زەوی نەختین. زەوی نەختین فەت لەورد بوسانێک یا وە ئیسەیش نەبی باخە، باخ یا ئیسەیش نەبی بستانێ وەختە. ئەڕای خۆ لەورە کرد، ئەڕای تەوانست و ئەڕای کێف و ئەڕای خوەشی. ئیمە بایمنەوە ئەڕای عەین باسەگەمان بویشیمن، باس دیانات کردیمن، تا ئەگەر ئیسە برا کاکەیانمان کە هانە خانەقین، خۆیان خەڵک خانەقین ئەسڵن مەوجودن. باوەڕ بکەم وەختی ئی چشتە دوینم دڵم شادەو بوود. ئیشم ئێ وڵاتە هاوە خێر، چونکە ئەی فەرقە نەکەفتە بێنمان بیشم ئەیە فلان دینە و ئەیە فلان دینە. گشتی یەکیم حکومت ئینسانیەت کێدن. تە هایدە ئی شارە باوەڕ بکە برا کاکەیانمان لە وەخت محەڕەم تێنە حوسەینیات سینە کوتن وەگەرد برا شیعەگانە. یەعنی هیچ فەرقی لە بێنا نییە. یە چشت گەورەگە کاک فرێدون و ئاسانی نییە. باوەڕ بکە گەر تەماشای بکەین یە چشت ئەمجا یەعنی نە ئەوەی نییە، نە فرە سەختە. ئیمە چشتی خستیە فکرم داشتیم، مدەرسی داشتیم لە کولیە. باس کردووە لە ساڵ 35 من مدیر مەدرەسە بیمە لە بەدرە. خاس. مدیر مەدرەسە بی، یەعنی ساڵ 35، یەعنی وەرجە تقریبا 90 ساڵ لێوا. تمام. وت وەختی چیمەسە چاخانە نیشتمە، وەختی دەرچیمە چاخ پیاڵەگەم شوردنەسێ و عەلی کردنە. ئا. دەنسنیم. ئا. یەعنی، یە یە ئەثەر گەنێ بەس ئیمە لە خانەقین ئەبەدەن تا ئیسە لێوا چشتی نەوێ، نە بێن سنی، نە بێن شیعە، نە بێن کاکەی، نە بێن سنجاوی، نە بێن، ئەی ئەشکال ئەلوان ها ناومان. یەعنی حەتا مەسیحی، ئەرمەنی، ئاتوری، یە روژ نەقڵەرەم کردد، وەتد یەکی گوی نام مەسیحی گوی لۆ یەهودی، وەتد قەسەم وە عەباسە خوەردە، وەت والعەباس. نەقڵەرەم نام، وەت یەکی خوی گوی. شارە جوانەگەی خانەقین وەیەوە جوانە. خو هەیەسە. وەیەوە جوانە. منێ حەدیقەی. گشت نوع گوڵی غالەتی. گشت نوع میوەی غالەتی. گشت نوع ئایمی غالەتی. و مردمیانیش مردم خاسیگن. یەعنی مردم منی نین بیشید شەڕانی بون و مەشاکلی. ئێ هەمگە ساڵە تا ئیسە نیان لە یەکەو. مامۆستا باوەڕ بکە وە زوانێ ترەک ئیشن فشار، وە عەرەبی ئیشن ضغط، ضغوطات حیات یا زندگی لەبانیان تەسیر کرد. ئیسە ڕاسە ئیمە هەم ملەتمان مینیدن وەو پاکیە و وەو بێخەوشیە و هەم میننان، وەلی دونیدن ئەی فشارە یا ضغوطات زندگی لەبانیان تەسیر کردەیە لە گشت ناحیەگەو. جاران ئنسان ئیەکە قەبوول ئەوەکە کرد. قەبوول هاوسای کرد، هاوساداری و ناسیاری چشت فرە قورس و سەنگینی وی لایان. باوەڕ بکە ئیسە لە شوونەیل ترەک گشتێ ئێ چشتە تەقریبا وەرەو کەمیچ نەمەنیە. لە خانەقین یەیشە نەمەنیە، مەنیە بەس نەوەک ئەو ئەوسایشە. طبعا، یان پێشکەفتن و تەتەور هەنە تەکنۆلۆژیا تەسیر دیرێک. یانی ئیسە ئەوسا مەسەلەن مەردم تلفزیۆن نیاشتن، ئیسە لە ئاوایلە تلفزیۆن درن. نەخوا، عادیە. سەتەلایت درێ. ئەوسا چینە ڕا شەو نیشتنە شەونیشینی لە دیواخان. ئیسە چە لە جا بچۆ ڕا شەونیشینی ڕا خاز بنیشی. مامۆستا دەمت خۆش، قسە ئشارە جوانێ کری، با بەومە ڕێ پرسیار، وەتم لە هیرمۆ نەچوودن. ئەی پیشکەوتن و ئەی تەتەورە ئەڕای چە دویای ڕوخانن ڕیجیم وەختی چیمەو ڕێ خانەقین استفادە لەلی نەکردیمن لە زراعەت وەرەو خاستر؟ خو زەویەگە گشتی زەوی خۆمانە و داشتیمێ. و قانون اصلاح زراعی، الأرض لمن يزرع، زەوی ئەڕێ وە کە کاڵی دێ. خاس، ئیمە زەویەگە هەن خۆمانە. پێشکەفتی کەفت، یا هاتە وەرەو. باسای کەمێ تر بینی، چونکە دەرچیمە ڕێ یەک ناوبەرگ و تیمنۆ. تاگەر ئەتمان بکەین، باس ئی کارە بکەین، لە هیرمانەو نەچوودن. کاک فرەیدون، وەرجێ بچمە ڕێ ناوبەر وەتم لە جەنابت بپرسم، بیشم ئێ پێشکەوتنە کە جەنابت ناوی بردیدن و وەتیدن عاڵەم استفادە لێ کێدن. م توام بزانم، لە شوون ڕوخانن ڕیجیم زەی بویە هەن خۆمان. هە یەک 40 دۆنم زەوی دریدن، هەر کە بگرێ لە خانەقین کە ئەوە کشاوەرزی یا فەلاحی کەن. ئێ پیشکەوتنە هات مەدە ئیسە دەڕاسە هن خۆدە، مەکینەی جفت هەن خۆدە، کیمیاوی موجودە، سەماد موجودە و ئەشکاڵێ. ئەڕێ چە خەڵکی دویرەو کەفتن لە زراعەت؟ و ئی زەوی وەرجە یە گشتی، ئی زەوی نەختینە دیریدن کە زراعەتە تی ناجح بودن. مشکلە ها کورە، م وتی وەختێ مەردمە تەرحیلیان کریا. بنەگیان، سیستمیان تەغییر. سیستمیان تەغییر بی. ڕاست. مەسەلەن ئەوسا فەلاح بی، ون بی، دویاخریش کەفتە ناو شارستان. لە شارستان چەسە؟ فەلاحی نیە لە ناو شار. یا دکان دێ، یا گەر چوو بەقاڵی کێ، یا چوو کاسبی تر و کارە بی. کاسبی تر و کارە بی. فە وەختی تەکنۆلۆژیا هەسە. ئیسە مەتەیە ک تێ سیارێک ئاخر مۆدێلە ڕای تێ، ویشی بۆ ئێ سیارە ڕا خۆد. وەخت نەزانێ بڕانێک فایدەی چەسە؟ فایدەی ڕای چە دیری؟ فە ئیمەش ئێسە تەکنۆلۆژی ساحب بیە، بەس ئیمە فەلاحی نیەزانیم بکەیمن. ئەی جیل تازەمانە هاتنە خانەقین، فەلاحی نیەزانن. گەوراگان پیر بین و چگن. بیچگەلەگەیش مناڵ بینە، هن بینە، ئیسە ئیمە خۆمان. من، مەسەلەن، لە بەغدا گەورا بیمە، توێنم بچم لە خانەقین فەلاحی بکەم؟ نا. نیەزانم. ئاخر خۆی گشت چشتیگ خبرە توای، کار توای. ئەوسا ئەی خبرە لە باپیرەو، لە باوگ و باپیرەو هاتە ڕاو و کار تریش مناڵێ نیاشت، هە ئەوە کار ئەوە کاری بی، ئەوە کاسبی بی، و ڕزقەگەی بی. ڕا خۆی فەلاحی کرد، ڕزقێ بان وە، نانەگەی لە بان وە بی. ئاخر من زانیار پرسیارەکەم، کاک فرەیدون، ئویشم حەیفە. حەیفە، طبعا. حەیفە ئیسە ئێ زەویە دیریدن، ئیمکانیات موجودە، تیەیدن وەی شکڵە لە دەست بچوودن، احتمال نیە پێ. باوەڕ بکە کاک فرەیدون، ئێ کار، ئێ دویرەو کەفتنە لە زراعەتی سەبەب تریش دیریدن. دونیدن فەلاح شەش مانگ زمسان شەکەت بودن، زراعەت کێدن. ئەی زراعەتە مدارا توادن، ئەی زراعەتە مەصاریف توادن. شەکەتیە خوازی. شەکەتی، بالضبط تماما، دەمت خۆش داڵ. یە گشت توادن. دویا ئەوە وەختێ مەحصولەگە تێدە دەس ئوشیدن دی چەن فروشمێ، نیەفروشێ لە بازار، ئەرزانە، چونکە لە خارجەو تێن. تەمام. لە خارجەو تێن، تەماتە بوودە فلسنی و باقلەی بوودە هویچ، گەنم و جوێ بوودە هویچ. دونیدن فکر، ئەگەر یەک ساڵ محاولە کرد یا تەلاشی دا ئێ کارە کرد، ئێ ساڵێ تر واسرین یەکێ دێ. فرە واز هاوردن. واسرین. ئیشی من بەدەل ما ئێ حەنگوە شەکەتی بوو، کوڕی دری چوو کێدە شرطە، مانگێ ملیۆنی یاگە 750,000 سنیدن، دیوش واز لە زراعەت تێریدن. وە یە مصیبەتەگە یە یعنی. یە مصیبەتەگە، یە مشکل. یە تەخطیط فرە گەورای توادن لە حکومەت، چوی جاران کارەیلیگ هەم ئیسە عاڵەم ئەڕێ تەعین چە کێدن؟ عاڵەم ئەڕێ تەعین خۆی کردیە. ئەڕای چە فەلاحی بکەن؟ نیەزانن. جاران لە وەخت سەدام هەر کە تەخەڕج، فرە لە چین تەعین، خۆیان ناویان دەرچی تەعین بوون ئەڕێ مدەڕس، معلم، نەچین. وەختی نەچین هات تەموینەیان بڕی. وەر بایەسە باین دەوام بکەین. دەوام بکەین. بایە باین دەوام بکەین. یە بویە یەک تەخطیطێک، ئەو ئجراء تعسفی حتما صح نییە. من خۆم نیەتوام دەرس بێم، یعنی ئازادم. مەجبوری نییە. مەجبور نییە. ئەو جەبریشە سەح نیە، وەلی دونیدن ئەگەر تیەیدن لە ناحیەگەوە سەحێگ هاتێ، تەختیتەگە سەح بی. کاک فرەیدون معلمە، معلمە، ماموستا ئەنشاد مدەرسە، باید دەرس بێدن، مهندسە باید بچوو لە هەندسە اختصاص کار خوی بکەێد. دکتۆرەسە باید لە دکتۆر کار بکەێدن، فەلاحیش بچوو فەلاحی خوی. ئەیە ئی تەختیت و ئی تەوزیعە و دویاخر فایدەی ها شەمل گشتی کەێدن. وە داخەو ئەوە نەمەن. خۆ ئەوە ئیمە تەعریبەگە و تەهنەگە، تەهجیرەگە کارمان خراو کرد. ڕێمان وڵ کرد. ئا. ئەو ئاوایەلە بوین گشتی، ئاوایەلە گشتی هەر زراعە بی. گشتی زراعە بی. زراعە بی، زراعە بی، حیوانات بی، ئەمکانیش شیر و پەنیر و ماس و شیر و ڕوین و گشتی، یعنی فەلاح هەن داشت، شبه اکتفا ذاتی. ڕاست. یعنی هەن خوەی لە خوەی بی. یعنی تەماشا کە فەلاحەگە ماهی درێ، شیرە لێ دەرکێ، ماسە لێ دەرکێ، ڕوینە لێ دەرکێ. ئا، ڕاست. خاص، وەنیش درێ فەلاحیش کە، یعنی دی چشت محتاجنی نییە. ڕاست. بەس ئیسە لە شیویا، یعنی خلافەگە، خلافەگە شیویا. تا وەختی یە جاتر بگریگە و وەضع توای، یعنی حقیقە یە چشتێ ئلا ئمکانیات دەولە بوو. مەسەن بان، مەسەن مەعهەد بکەن ئەڕا زراعە، هەن بکەن بە ساعدێ مردم، خبرا بارن و کاریان بکەن. تمام. مەسەن بارن، یانە فەلاح لە شوونی بارن، بشی لوا فەلاحی. من دەمیسم مە فەلاحی نەزانم، غیرێکی و کارم بکە. کارم بکە. مەسەن ئی جیل تازە، یعنی 15 ساڵ و باوەڕ بکە کاک فرەیدون، ئی کاروبارە ئیمە ئیشیمنێ، ئیمە داخ کیشیمن، ئیشیم ئەڕانە، ئیشیم ئەڕانە، وەلی ئەگەر دەس حکومەت لە تی نەودن ناجح نیەو. ئمجا ئەبو مستەفا، پرسیاریگە لێد دیرم، تەهجیر خستنە خانەقین و تەعریب و ئەسرە مل شەخس یا شەخسەیلەگە کرد، یعنی؟ بەڵێ، بەڵێ. حنیەتیان کەم بی ئەمل خانەقین، یاروێل نیشتونە خانەقین و ماڵیان لە خانەقینی و لۆ هەم من حنیەگە مەن ئەمل خوەی. مەفهومە داڵک حسێن قسەد وەبان سەر، پرسیارات فرە جوانە. باوەڕ بکە بیشم ئێ تەهجیرە کە ڕژیم بەعس کردێ، زیاتر هیشت حنیەت خست. زیاتر بودن. ئا. باوەڕ بکە ئیمە کە من مناڵی بیمە لە خانەقین دەرچیمە، محەبەت خانەقین ئەو قەرە، ئەو کەم نادیە. ئەو بەرنامە وەتی دن، وەتی یە ئەڕا ئەو قەرە وەسیدی، وەتیم عشقە. عشقە. عشق. یە دوو بێت ئەڕامان بویش. جاری پرسیارە وەکی تا نا، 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 جوزە لێت ناکەیمن. یەڵا دوو بێتەگەمان ئەخوازیمن وە غەزەل خانەقین. بەڵێ، دەمت خۆش بوون، حتمەن ئەڕات شعریش خوەنم. بەس ئەبو مستەفا، ئەخوازم بخەمێ هویر کل شەخسیگ، کل کوردیگ، وە دەس خوەمان نییە. حنیەت وە دەس خوەمان نییە. ئەگەر دەروەدەرمان بکریەێد، ئەگەر تەهجیرمان، ماڵمان، هاڵمان بووەن، وە دەس خوەمان نییە، حنیەتمان هە خوەی خوەیە. هەلئان پرسیمە لێد، وەتم شەخسەیلەگە لە خانەقین ئەراتن، کەمەو بی حنیەتەگە، حنیەتەگەیان کەم نەوی. ها هویرم تاتگ شوەگەم سەفری کردن، هات لە سوید. باوگم خودا رەحمەتی بکا، خوەییش مرد. تاتگ شوەگەمیش خودا رەحمەتی بکا، ئەبو بەها. باوگم وەتوێ پی دویێ لە قاوەخانە، وەتوی ها ئەبو بەها، ئەونمەت خوڵکت تەنگە، چێف ئۆروپا هیشتدە جی و هاتدە سەرێ ئیرە، وەتوی سیانەگێ عەگدیلکراد و شارع الکفاح و ئۆروپا کولی ناوسینمێ. بەڵێ، بەڵێ. ئەچنەو حنیەت، خصوصاً، خصوصاً کە وە زۆر درات لە شوون خوێ، وە ئختیار خوێ نێ، وە ئختیار خوێ نێ. ئینسان ئختیار خوێ بودن، ئختیار ڕێ کێدن، چوودە ئەو ڕێ و ئختیار خوێ، حتماً وەلیا چاشیێدەو وەلیا نیشید و حیات خوێ بێدە سەر. وەلی وەختی دوینیدن وە ئختیار خوێد نییە، وە زۆر دەرد کەن لەو شوونە، نە هەر مینی لە دڵ خوێد. ئەدێدە چزێگە کەفیدە سخانت. داخیگە، حتماً. داخیگە، چزێگە، ئەدێدە سخانت. ئیسە ئیشیدن مەگەر من مناڵی لە خانەقین بدرایدن، عەمرت 5 ساڵ بوو یا 6 ساڵ بودن، چە ڕەبتی وەل ئەو شارە مینێدن ئەگەر عشق نەودن؟ چە هیشتە محافظە بکی لەوان زوانەگە خوەد؟ بژێ، بژێ، هیشتە شعری ئەڕێ بژێ. خانەقین وەتی شعرەگەمان بویش. ئیشیمێ. دایمەن وەتیمەسەو هەر ئیشیمێ، ئیشیم چیمە خانەقین ڕوژی وە سەردان، هاوردمە یادم ڕوزگار جاران. خاس من ڕوزگار جاران 5 ساڵ عمرمە لۆرە دەرچیمە. ها هیرە. دکرا مناڵیە. هەر مناڵیە. ئا. ئیشم چیمە خانەقین ڕوژی وە سەردان، هاوردمە یادم ڕوزگار جاران. تاوێگ دانیشم لای شوون و میلکان، ئاخێگ ئەڵکیشم وە دڵ و وە گیان. ئەڵا. چیمە میەخاس شوون پەیدا بوینم، جی باوگ و باپیر وە چەوەیل بوینم. لە لای کاکەیل من بیمە مێوان، هاوردنە هویرم یادەگەی جاران. وە زوان ماچوو شعرێگ جنەفتم، چما ئی دنیا گشت کردنە مڵکم. خاس من زوانەگەم کەڵهڕیە. وە زوان ماچوو، زوان ماچوو ئەڕا تەسیر لە م دێدن، ئەگەر مەسئلەگە مەسئلەی عشق نەودن، ئەگەر خانەقین لەتی نەودن؟ ئەگەر خانەقین وە گشت زارێ و وە گشت زوانێگ، وە گشت ملەتێگ. ئەڕێ ئەوە وەتیمن. ئا. و خوێ قەسیدە فرە فرە دریژە، مەجال ئەوە نەیریمن. فریە فریە دریژە و فریە فریە ڕەیینە. مەمنوون دم، لطف دیریدن داڵک حسێن. دەمت خوەش. خوەش بیدن. بایمەوە ڕێ لای کاک فرەیدون، لەلی بپرسیمن، بیشیمن ئەی تەخطیطە کە بایەسە دەوڵەت بکێدێ، نییە. وەداخەوە نییە. باوەڕ کە من چیمە ڕێ ئیران یە جار، ماڵ خاڵوەیل هەنە ئەورە، شەوەکیان دان لە قاپیەگەیان، دان لە درانەیان. وتم یە چە توان؟ وتن شیرەگە بەن، شیر. ئەی شیرە کولی ڕوژی دائرەی زراعەی حکومەت تێد شیرەگە لە لیان بێدن. و پارەی خاسیش، نە خراو. تەمام. وەخت ئەگەر لە خانەقین یاگەر لە گشت شارەیل عراق من بویشم، ئەگەر ئی کارە بوودن، ئنسان چوودن لە شوون یە دەس، 20 پەس کەیدە 100. ئستفادە لە شیری کە، ئستفادە لە پووسی کە، ئستفادە لە گوشتی کە، لە کل چیشت ئستفادە کە. وەلی وەختی دوینیدن شیر وە سەتڵ وە هەندەرکە هیچ ئستفادە ئەڕێ خواردن خوەی، خوەیش خودی لە بازار هەسە ئەو شیرە باوەڕ کە وە 500 دینار، وە ڕبە دینارێ هەسە، دی ئەڕای چە شەکەت خوەی بکە وەلێ یە. ئیمە تەخطیط نەیریمن، وەداخەوە تەخطیط نەیریمن. خوەی وڵاتەگە لە گشت ناحیە بێ تەخطیطە، نە هە لە یە. خوەی یەعنی گشت تماشا کە دیسە، وەختی چشت دوینیم ئیشە سەقەی عراقیە باوەڕ نیەکەیمن. یەعنی ئیمە لە شەسەگان، لە شەسەگان لە بەغداد سیارەی دە تابقی لە بەغداد تەجمیع کریا. ئەمانە، ئەمانە دە قاتیەگان. ئەمان. یا لە خەیزە ئەلبا. ئا، ئا، نە، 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 ئەلباگە تازە. تازە، ڕاست. ئەی سی بی ئەوسا، ئەی سی ئینگلیزیەگە. قرمزیەگە. ئینگلیزیەگان، ئەی سی. ئەلباگان لە هەشتاگان و یانە هاوردنیان. ڕاست. بەس ئەوە ئەی سیەگە، شاسیەگە هاوردن لە شارع سبا، لە ڕکنەگەی سبا، لە شارع عمر نییە چی دەڕە سبا، لە هەر لە ڕکنەگە وتنەێ معمل الأبدان. یا معمل هن بۆدیا هن سیارە. سیارەگە لە بەغدا کردنێ، ئەو شاسی و نەی هاوردن، مەکینەگە لە خارج. لێرە کوشن هاتێ کردن، نەیە کردن، جامێ نان، مالێ تێ کار کردن. یعنی هەب، ئەی معملە هەیە کە 100، 200 نەفەر تێ کار کرد. تماشا وە نەمن. ثلاجات، تلفزیونات، ئەوسا گشت ئینتاج عراقی بوو. گشت ملابسمان ئیمە گشت ئەوسا قماش عراقی بوو. چشتن، ئیسە تە تماشا گشت مستەوردە. ئا. ئێ مستەوردە پشت نەگە شکنێک. محلی. محلیەگە شکنێک. ئا، ئا. ئەڕا چە؟ مەثەن چشتە ئەسە لە سین تێرێ. سین ملیارێک و نیمە. عاملیان ئەگەر بشیمن ڕوژی چەنی سینێک، بلا ڕوژی دۆلارێ بەنە پێ. دۆلارێ چەنی؟ 1500 دینارە. ئیمە ئیسە بۆ عاملی بە ڕوژی 20,000 قبول کە؟ نە. نە 20,000، 20، 15,000. سەرفەڕەنیەکە 15,000، 10,000، یان سەرفەڕەنی چەو. بەڵێ. ناتوێنێ عیشەتە غەیبە بی بکا. ئیمە مشکلە هاکو ئێ تەضخمە بی لە لامان، ئێ تەضخم اقتصادی، یە ضربە دا لە لیمان، ئەنە چە بی، چشتە لە خارج تیە و بەڵاش تیە نزیک. ئا. یان تە تەسەور بکە چی تیە لە ئێسە دوین لە سینیە، یعنی مەتەن پەنتڕونێ. ئا. پەنتڕونێ وە 20 دینارە سینیە. تە ئەگەر قوماش عراقی بچوو لای خەیاتە، خەیاتە ئەها، قەشی خەیاتەگە خوەی 20,000 20,000 لی. ئا. قاتێک ئەگەر بچی چی سینی سیندێ، تورکی سیندێ، ئەگەر لێرە بچێ لای خەیاتە کرا دە 300,000 دینار. هەلئان جار جاریگ هەر سؤالەکەم ئەوینم مەسەلەن یارو کبدە وە هەزاریگە. ئەگەر وەت هندی وانیەسە کبدەگە وە 4000، ئەرا خو یە خوەی هن خوەمانە. و چشمە پید. ئا. یعنی مە مشکلە هاکو، یعنی تضخمەگە دەوڵەت نەتوێن سەیتەرە لە بانی بکەێ. تەمام. ئێستا تماشا دۆلارەگە چووە بان، دینارەگە چووە بان. وەنەوسا دینارێک 3 دۆلار بی. یعنی لە کورە دینارەگە 3 دۆلار بی، بەڵێ. ئێستا دۆلارێک 1500 کاکە، ئەو دینار ئەوە مەرحەلەیگ بی کە لە ڕژیم بەعس کارێک کرد، خوەی یە دەفە ئەو نەعلەتیە وەت، وەت عراق وە خوەڵ دەمە دەسەو، فعل وە خوەڵ دەمە دەسەو، خو شەرت نییە لە ماڵ گشت بڕمنێ. ئا، هەسە. وەخت تەخطیط نیەمینێ، عمران نیەمینێ، وەخت تەضخم بوودن، یە گشتی، یە خوەڵە بوودە، فعلا کردێ خوەڵ و دارێ دەس. ئیمە ئمێدەواریمن لێ وەزع تازە و لێ وەزع جدیدە ئمورەگە کەمێ بکەفیدە تی، یەک پیشکەفتنی بکەفیدە تی و عاڵەمەیلمان لە خانەقین بزانێ چ خاکی دێرێ، چ زەوی دێرێدن. چونکە ئەی عاملەیش ئیسە هەسە کاکە، باوەڕ بکە من چشت تر بیکاری عەجیبیم. فرە هەسە لە خانەقین. ئەمجا من چشت تر عەجیب دیم کاک فرەیدون. ئیسە دوینم شوانەگان، جاران کە خاوەن ماڵ خوەی شوانی کرد. ئیسە نییە، بەنگالیک نانەسە شوان، شوان ئینها کاسکێتا سەرەو شوانی کێدن. مانگ نیەزانم یێ گەڵا بوو، دووان بوو، هەرچی بوو دەنە پێ، شوانی کێدن. خاوەن ماڵیش ئەی کارە نیەکێدن. ئەوەیشە نەمەن. ئەوەیشە نەمەن. تێیمەو جاران بزگیر خانەقین لە کوو، خانەقین ئەو شوونە بی کە لە تێ گشتی جەمەو بی. هەر کە لە سلێمانی، لە کەلار هاتن وەرەو خانەقین هاتن، لە خانەقین وەرەو بەغدا هاتن، چونکە وەکو جەنابت لە بدایە بەرنامەجە وەتیدن، یەک منطقەی ناوڕاسی استراتیژیە. شوون استراتیژی، استراتیژیە، ئا، ڕاستە. حیات تی بی، حیات. حیاتی لە تی بی. ئیسە خەڵکی فرەیان اعتماد کێدە بان ڕاتبەگە. ئیشە ئەو ڕاتبە مسێنمێ بەس، مە دی ئەڕێ چمە ئەو فەلاحی بکەم، یاگەر بزگیری بکەم، یاگەر کارەی ترەک بکەم. وەداخەوە ئیمە ئمێدەواریم کەمە کەمە عاڵەم بایدەو، چونکە ئەگەر زراعەت بوو، حتی جەوەگەیش تەغییر بوودە. تەبان، وەختیگیش بوودە سەوزەڵانی چواردەور خانەقین، ناو شارەگە، ئیسە وەختی لە دەیشت بەرنامە بیم جەنابت ئشارە کە وەتی پارەکە و پێرارەکە و پەزی پێرار خانەقین گەرمترین شار بی لە وڵاتەیل جەهان گشتی. لە وڵاتەیل جەهان گشتی گەرمترین شوون خانەقین بی. ئەیە ئەڕێ ئەوە تەئسیر ئەوەسە، سەوزەڵانی لە تی نەمەن. ئا. ئەو بوسە، ئەو باغەیلە داشتن، باخانیش نەمەن. باخان گشتی فروشتنە، کردنە هەن، بڕینیان، یا سوزاننیان، بڕینیان، کردنە زەوی وە ڕا خوەن فروشتنە وە ڕا زەوی. باس خانەقین فرەسە. دیریمن باس مەشهورەیل خانەقین بکەیمن، قامات خانەقین بکەیمن، لە هونەر و لە شعر و لە ئەدەب و لە سیاسە و لە طب و لە کل چشتی. لە کل علومی. ئیسە ئمڕوو ئیمە با دی وەختەگەمان تەواو بی، خوداحافظی بکەیم لە گشت عزیزەیل و ئەڕێ حەڵقەی ترەک. مەزەڵ خێر بکەیمن. مەزەڵ خێر بکەیمن.